Guys, ini dia anak-anak. Guys. Ini dia anak-anak. Jadi pas pulang dari Kaka Rian pung acara, akang pung carita ini. Carita ini kunci jato. Bote ada angka. Iya, beta dapat lihat dari sini. Oh, iya. Ya, terus sudah, terus, terus. Tenang saja. Nggak boleh jatuh. Astaga. Ya, Allahu Akbar. Weh, buka sweater itu dan celana itu. Oh, matahari semua naik. Aduh. Samua kamar ada seri, Pi. Katong musti pake. Mundur. Oke. Situ sudah. Turun, turun, tarus, turun. Tarus, tarus, tarus. Turun, terus, terus, terus. Maju sadiki, maju. Maju sadiki, maju sadiki. Kaki. Eh, tarus. Turun, turun, turun. Tarus lai. Jang talalu ka maju, jang talalu, eh, mundur lai. Ah, sudah itu. Turun, turun, turun. Oh, bantu kurang bagus ini. Ah, itu, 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 ah, itu. Itu. Langsung gas tuh. Ah, itu, itu, itu. Astaga. Ah, dia bisa, bisa, bisa nampak. Terlalu jauh, ah. Woi, tegur rokok. Ah, tuh langsung tuh. Woi, mana rokok? Ah, itu, ah, itu, itu, itu. Angka. Kalimat. Ya, jatuh. Iya, kasih pindah. Coba pakai ini, pakai ini, woi, tahu. Tambah jauh. Mana kakak punya? Iya. Iya, iya. Dalam patang 5 menit. Iya. Kakak besar boleh. Tapi dia masih dapat lia akang toh? Iya, masih, masih. awas, awas, awas. Sabar. Baru dapat empat nih. Ah. Tunggu lia akang dulu kah? Sudah, sudah tuh. Ongki su tidor. Ongki su tidor. Kunci kamar jatuh. Kunci kamar jatuh di bawah sini. Memang ini part dari barang selesai. Langsung mau lambe sudah. Bote, awan ka. Sama suka kamera ketawa. Nah, itu. Jangan begitu, Bote, kasih sadiki lai. Iya, begitu, Bote, atas. Jangan begitu. Ah, tarik pelan-pelan. Maksud Bote aman, Bote. Aman. Aman. Kenapa tuh? Kata di boleh. Bagaimana begini? Saya bagi dapat sadiki, saya dapat. Ah, sudah, sudah. Pulang katong bali mainan basar tuh. Sudah, tidak, kenapa tuh? Iya, tangan. Jang lai, boleh mainan lai. Saya, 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 bolong, bolong. Oh, sudah tuh lagi. Ada Nadia pakai saya, pakai. Ada Nadia? Pakai tali, ada pakai tali, pakai tali. Pake panutup panci saja. Apa lai? Dia harus lewat. Apa lai? Oh, seperti itu. Syukur alhamdulillah. Apa lai? Syukur alhamdulillah. Sudah, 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 sudah. Cepat. Pelan, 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 pelan. Jauh sebelum datang. Aku suka gaya cepat, nah, itu. Ah, pas, ampor itu. Pas. Lah, banyak bergerak, aduh. Ya Allah. Jatuh, jatuh. Seng, seng jatuh. Pelan-pelan, sudah. Ada sih sudah tuh. Oh, iya. Senter, senter, senter. Yang tuh, senter situ mana, weh? Hah? Ini, yang kasih senter, yang kasih senter pada kakak tuh. Kami kasih. Seng. Seng. Tangan, tangan. Ah, begitu, begitu sudah. Iya. Apa? Iya, kalau gitu. Jangan lagi. Seng, sudah iya. Nah. Syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Makasih. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan, tepuk tangan dulu. Langsung Ongki bangun. Langsung Ongki bangun. Ini dia, wait. Luar biasa, sama Bote, luar biasa. Langsung Ongki bangun. Say hi, Ongki. Siapa mau doakan kita? Seng pake kalawai. Apa kalawai? Punya senter apa dia? Dia pernah beli. Asal kau kita sana, pernah dengar.